Lafanmi, frè é sè, tout moun, byen bonjou. Nou ja sanmdi 23 jiyé 2022, kon yo ka di, tan-la ka filé, o mézanmi. É nou ka ataké on lòt lèson, sé lèson niméwo 5 la. É biten-la kay ho, ho, ho menm. Paskè ann gadé tit-la, i ka di nou sé on chalè ho nivo. É paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou, ka i ka di nou: "Mé sété volonté a Létènèl kè i pran kou, i fè'y pasé pa soufrans-la, apré kè i bay vi a'y kon sakrifis pou péché-la, i ké antré adan postérité a li, longè a jou a'y ké hosé, é bon plézi a Létènèl ké pwospéré anba men a li." Ou ka twouvé sa adan Ézayi 53, vèsé 10, é sé vèsyon Ostervald. Nou kay priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, an ka sonjé kè adan pawòl a'w, ni on pawòl ki ka di ou sé on difé ki ka dévoré. Mé difé ki ka dévoré lasa, sé pou moun ki pa ka aksèpté'w. Mé nou ki ka aksèpté'w, pawòl-lasa ka transfòmé nou, difé-lasa ka transfòmé nou. Wi, Papa, tout biten anba volonté a'w, san kè'w fòsé pon moun. Étènèl, édé nou a konprann sa, a asimilé sa, a viv sa, paskè asiréman, fo nou pasé pa difé-la, ki nou vé, ki nou vé pa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòskè madanm a'y té kay mò, on krétyen kè onlo moun konnèt, C.S. Lewis, té ékri sa: "Non pa kè mwen an danjé dè arèsté dè kwè an Bondyé. Vré danjé-la, sé dè rivé a kwè biten osi èskandalèz kè yo ka di si li. Lafen-la, la mwen pa anvi rivé la, apa: konsa yé la, apré tout, Bondyé pa ka ègzisté. Apa sa, mé sé plito sa: sé konsa kè Bondyé yé pou dè bon." Lè ou vwè sé biten-la ka vin rèd toubònman, dé ou twa adan nou ka ba Bondyé do a'y totalman. Pou dòt moun kon Lewis, tini anvi-la dè chanjé sa kè nou ka kwè dè Bondyé é dè imajiné tout sòt dè mové biten si li. Kèsyon-la sé, jiska ki tanpérati, si ou préféré, jiska ki dégré kè ou pé monté? An gwo, èskè ou pé di nenpòt ki biten si Bondyé? On prèmyé kèsyon pozé. Pa ki tanpérati Bondyé paré a pran on risk dè fè pasé pèp a'y pou kè i atenn objèktif final a'y, ki sé dè modlé nou kon pòtré a Gason a'y? Women 8, vèsé 29, nou ka twouvé sa, é i ka di nou sa. Asiréman, séla kè i té konnèt la an avans, i prédèstiné yo osi pou kè yo ka sanm Gason a'y, pou kè Gason-lasa twouvé tou prèmyé-la a onlo frè. Sé sa menm. Alòs, an kay ba zòt simenn-la adan on bat zyé. Dapré vou, pouki Bondyé ka riské kè séla ki vé konnèt li é enmé'y, yo ka mal konprann li? Dapré vou toujou, jiska ki dégré a érè kè Bondyé paré a sipòté pou kè nou ka sanm Gason a'y, pou kè nou divini pòtré a Gason a'y? Dé bèl kèsyon. Nou tini tout simenn-la pou réfléchi si sa. Konyéla, nou kay priyé. Papa Bondyé, mèsi. Mèsi, nou vivan. Mèsi, ou pa las aprann nou. Mèsi, ou tini pasyans. Mèsi, ou tini lanmou. É lanmou a'w lasa two gran pou kè nou konprann sa. Ou ka mandé nou tou senpleman dè kwè an vou, dè kwè an lanmou-lasa kè ou manifèsté atravè Gason a'w ki mò si kwa-la, mé ki résisité pou nou tout. Déja pèmèt nou dè pasé on bon lajouné, on bon simenn, adan pawòl a'w, adan sa nou ni a woutyenn é apliké adan vi an nou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.